Ja, dá ii leat buorre báiki. Dáppe leat hálaolbmot. Dohko riegádit dan, mohkái riegádit olbmot hui dávjá. Jus dása riegádit olbmot ja mun in oaidnán diehttalas, mearkkaša dat leat mannan diehko dán guvlui. Ieš lávii orrut liikot sarvvaid bivdit doppe badjin. Na, čohkkedan dás. Seaidneguoras. Oainnit. Gitta go. Gullit. Feisttat. Na ja. Die láktariehpu. Mun in dieđe mii dies lea dáhpáhuvvan. Ja AFK. Buorre beaivi. Goas dat lea maid mus beaskin vuovttaid? Ja maid beaivvi. Ándagassii. Oaidnán, dal ándagassii go nie bahá ja gánleččat. Muhto ii leat mu sivva go dutnje nie geavai. Dat berte sihtat ja nie veahá buoret interneahta oastit. Ii dárbbaš nie čuožžut alas. Ja mun čohkkedan dása. Gos dal dat dohko leat? Die ii lean oktage sarvva bivdit, lei veaháš veahá. Die ii lean gal lohpi sarvva bivdit bissu diekkár. Na, bohtomus. Gosa manai? Na, fuck, lei olmmoš viehkame. Die leige. Ii dat mu oaidnán. Mun in gal dá olbmá virdde. Ja, son dan de diŋggat. De mii bisánit guldalit dás. Na, die gullojit olbmot. Doppe lea soamis dan dálu siste. Eai oaidnán mu. Soaittán gal goddán su. Gal in dieđe. Soitet gal gullat dušše. Die lei buoidis seahkka diekko. Niskat, gii gottii? Mun goddán, mu granáhta gottii su. Hello, in jáhke ruoššalaš. Ii dal leat mat beallit. Dat gullá mu. Gullá viehkat. Na, dat leigga de guovttis. Lohká kerggat manne. Вон, сука! Oi. Die lea báikki alimus hoavda. Ja su virddit. Jáhkán goit. Ii. Dat lea bahá, mun su dávas vissa ledje. Dat lei guovttis. Vurden.